Proza lääzım, zerä imäk her türlü mancılan tatlı. Çok, çok saa olun. Sevindim, ani bulunêrım evimdä, Gagauziyada. Dooru, burada bir kısmı en talantlı, en çalışkan, en, nasıl söleyelim, сливки diylär, сливки общества, nicä gagauz dilindä söleyelim? Yüzü, halkın yüzü, gelecää. Onnar yok ne yapsın bu erdä, onnarın bulunmêêr erleri, çalışma erleri da gidiylär. Gidiylär uzak devletlerä. Da bän pek beendim, ani burada da var aramızda gençlär, angıları yapıylar ilk adımları. Biz sanêrız, ani bu aksakalların arasında nasıl gençlär bir tarafta kalacek, gözükmeyecek, ama bän pek beendim, nasıl gözäl yazıylar gençlär. Pek gözäl yazıylar. Bän şaştım bu işä. Hem dä pek hoşlandım bu iştän. Sän dä gözäl yazêrsın ya, bakalım. İsteerim okumaa birkaç peetimi, bir peeti dä prezentaţiyasını yapacez büün. Dün, açıklayacam bir sekret, bir sır, Födor İvanıçtaydık musaafirliktä, yardımcı oldu redakţiyaya geçirtmää, hazırlêêrız bir küçücük toplum uşaklara deyni, orta boy şkolacıları. İki dildä. İki dildä. Rus dilindä dä, gagauz dilindä dä. Onun çevirmesini gagauz dilindä yaptım. Sanêrım, ani var insan, kim, ani, pek annamêêr gagauzça, rusçası da var. Birleştirmää onnarı bir erä. Yakın teması, yaz teması. Neçin, ani şindi yakında biz yaz yaşêêrız, yaz günü. «Лето заигралось», gagauzçası da «Yaz hep yok». Buyurun, sesleniz. «Лето заигралось». Куда же лето подевалось? Весна прошла, а лета нет. Наверно, где-то заигралось. Кто может дать на то ответ? Порывы ветра, разгоняясь, грозятся всё с пути снести. А лето, втайне ухмыляясь, всё не торопится идти. Когда же ты придёшь, родное, и нам подаришь теплоту, покажешь небо голубое и звёзд ночную красоту? Ну где же тёплые рассветы, цветов приятный аромат? Возьми, Господь, за руки лето, веди нас с ним в цветистый сад. Gagauzçası. «Yaz hep yok». Of, neredä bu yaz? Görünmeer. İlkyaz geçti, da yaz hep yok. Onun izi bilä gözükmeer. Buna cuvap bekleeriz çok. Serin lüzgär üfleer sertliinnän, isteer o dolayı daatmaa. Güler bu yaz beni seninnän, hiç alatlamêêr bulunmaa. E ne zaman sän geleceksin? Pek özledik sıcaklıını. Maavi gökü göstereceksin, gecä şafklı yıldızlıını. Yalpak dannarını bekleeriz, burcu çiçek kokusunu. Sana, Saabi, umutlanêrız, yolla yazı bizä dooru. Savaşêrız, yakın olsun, no olsun her taraftan gözäl. Kalka olmasın, nicä diyorlar. Gagauzçadan bu toplumdan da bir peet okuyacam. «Aara ak sedefi». Kim dayanabilir o büük bitki gündä, açan bir mum gibi bayır eriyecek? Sölersin, az param, zor yaşamak bendä, tezdä dünnä varlıı yanıp kaybelecek. Aara, dostum, sän büün gökün zenginniini, paalı ak sedefi, çürümeyän direç. Bolay bulasın sän sonsuz kısmetini, kolver, Hristos girsin büün kalbinä, diil geç. Onunnan birliktä ol enseyici sän büün, Kurtarıcı çevirmeer kimseyi geeri. Hristos bizä adêr, ki ayozlar her gün koruyacek yolda Ona gelenneri. Sevda, iilik, umut. Her gün, her saat yaşamakta paalı. Sevginizi saklamayın, paylaşın. Baaşlayınız tatlı, şen lafları, çöşmä gibi ömür vermää savaşın. Çalışınız yapmaa salt ii işlär, diil anılmak için iilik siz yapın. Ko kaybelsin erdä kötülüklär, günaa köklerini inannan yakın. Atılınız şalvir havezlerdän, aklınıza canınızı getirin. Saabi verdi paasız sevgi göktän, Onda salt var umut, Ona verilin. Çok saa olun. Çok saa olun. Hazırım. Hazırım. Bakın buraya.